दिशा ऑफिशियल में फिर से एक बार आपका स्वागत है। तो देखिए, ग्लडसन और बिबियानी का चर्च शादी प्रोग्राम, यानी कि पूरा शादी का वीडियो है। आप शादी का जो भी कार्यक्रम है, वो सब चीज़ इसमें है। चुमावन है, तो चुमावन तक, लड़की विदाई तक। और आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिएगा। और चैनल में पहली बार हैं तो दोस्तों, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू। और पूरा वीडियो देखिएगा। आज की पवित्र विवाह के कार्यक्रम हम लोग आरंभ करेंगे। और उससे पहले जो कि हमारे बीच में दो जोड़ा पवित्र विवाह कोई वचन आलेके ओहमोम सनातन, वचन रेआ काजीको, रहस्यको, गुण भेदको आले सिखन समझन ले मोनेतना, आमगे आत्मा रे द्वारा ते आले मिमियद कोआ मनको हृदयको तैयार के, चि एन वचन रेआ रहस्य काजीको आले इतुन सिखन समझन दड़ि के, और वचन रे आशीष नामे तन जिदन समरा के सफलता ले बैठा। आले सोबेन पापको क्षमा के, बिनती सुनु तुम ते सिर में तू आ। 4 अध्याय एनारा 9 एते 12 पद आबु आयुम के। सभोपदेशक की पुस्तक 4 अध्याय उसका 9 से लेकर 12 पद। यहाँ परमेश्वर का जीवित वचन यूं कहता है, "एक से दो अच्छे हैं, क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल मिलता है। क्योंकि यदि उनमें से एक गिरे, तो दूसरा उसको उठाएगा। परंतु हाय उस पर जो अकेला होकर गिरे और उसका कोई उठाने वाला ना हो। फिर यदि दो जन एक संग सोएं, तो वे गर्म रहेंगे, परंतु कोई अकेला कैसे गर्म हो सकता है? यदि कोई अकेले पर प्रबल हो, तो हो, परंतु दो उसका सामना कर सकेंगे। जो डोरी तीन धागे से बटी हुआ है, जल्दी नहीं टूटती।" आमीन। मान लीजिए, पवित्र वचन रे, पवित्र बाइबल रे परमेश्वर चाहे शिक्षा एम को इन ओलाकन वचन तना। पवित्र बाइबल रे सुलेमानआ किताब रा रूप रे आबु नेले, मुंडारी बाइबल रे आबु नेलेया तो सुलेमानआ किताब हरेना को तना नीतिवचन, श्रेष्ठगीत, सभोपदेशक, नेलेकान किताबको माने सुलेमान द्वारा लिखा गया पुस्तक के नाम से जाना जाता है। और सुलेमान मेनलेरे आबु सोबेनबु सारी है, चि सुलेमान ओकोय ताइकेना पवित्र बाइबल रे। और बहुत सारा कहानी लेकाते हो, कहानी के रूप में हम लोग सभी को जानते हैं, चाहे गीत के माध्यम से भी हम सुलेमान को जानते हैं। सुलेमान राजा यरूशलेम मंदिर को बनाया, नेलेकान दुरंगको बाई अकद, यानी नी इन इस्राएली कोआ, नी अगुआ चाहे राजा रा रूप रे परमेश्वर चुनाव लिया। लेकिन सुलेमान ते सिदा बहुत सारा राजाको ताइकेना, आगुआको ताइकेना। इदन तामेन दोरे दुलड़के सुड़ा सागे नो। कुपुल कोलो दुलड़ते बेन तैनो रे दोरे दुलड़के। कुपुल कोलो दुलड़ते बेन तैनो रे दोरे दुलड़की। इदर तामेन दोरे दुलड़किन सुड़ा सागेनो। इदर तामेन दोरे दुलड़किन हाराई दियो। इदर तामेन दो ସୁଡ଼ାସାଗେଗୋ। ଏ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଗ୍ଲାଡସନ୍ କାଣ୍ଡୁଲ୍‌ନା, ସବେନ୍ ଅଡ଼ ସବେନ୍ ଟାୟାଦ୍‌ରେ ତାଇନ୍‌ତାନ୍ ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ ନେ ଆମ୍ ଭରସାକାଇ କୁଡ଼ି ଆଣାଦି କାଜି ଏମାଇମେ। ଅଡ଼ ଆଇଁୟାଃ ତାୟମ୍‌ତେ ନେ ଲେକା କାଜିମେ, ଆଇଙ୍ଗ୍ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଗ୍ଲାଡସନ୍ କାଣ୍ଡୁଲ୍‌ନା। ଆମ୍ ଏ। ଆମ୍ ଏ, ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ବିବିୟାନୀ ଲୁଗୁନ୍। ସବେନ୍ ସାରିତାନ୍। ସବେନ୍ ସାରିତାନ୍। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ। ଆଚ୍ଛା, କାଟି ଆବେନ୍ ଅନେ ଲେକା। ଆଇଙ୍ଗ୍ କାଜିତାନ୍ ଲେକା। ଅଡ଼ ନେ ଗୱାକଆଃ। ଅଡ଼ ନେ ଗୱାକଆଃ। ଆୟାର୍‌ରେ। ଆୟାର୍‌ରେ। ଆଣାଦି ମେତାନା। ଆଣାଦି ମେତାନା। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲାଅ କାଇଙ୍ଗ୍। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲାଅ କାଇଙ୍ଗ୍। ବାଗିମେୟା। ବାଗିମେୟା। ମେନ୍‌ଦ। ମେନ୍‌ଦ। ଗଜଃ ଜାକେଦ୍। ଗଜଃ ଜାକେଦ୍। ଦୁକୁ ଅଡ଼ ସୁକୁରେ। ଦୁକୁ ଅଡ଼ ସୁକୁରେ। ସବେନ୍ ମନ୍‌ତେ। ସବେନ୍ ମନ୍‌ତେ। ଦୁଲାଡ଼୍‌ମେୟା। ଦୁଲାଡ଼୍‌ମେୟା। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ସାରିତାନ୍। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ସାରିତାନ୍। ଇନିଃ ଦେଙ୍ଗାଇଙ୍ଗ୍‌କା। ଇନିଃ ଦେଙ୍ଗାଇଙ୍ଗ୍‌କା। ଆମେନ୍। ଆମେନ୍। ନାଃ ଏ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ବିବିୟାନୀ ଲୁଗୁନ୍, ସବେନ୍ ସାରିତାନ୍ ଅଡ଼ ସବେନ୍ ଟାୟାଦ୍‌ରେ ତାଇନ୍‌ତାନ୍ ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ ଆମ୍ ଭରସାକାଇ କଡ଼ା ଆଣାଦିରେ କାଜି ଏମାଇମେ, ଅଡ଼ ଆଇଁୟାଃ ତାୟମ୍‌ତେ ନେ ଲେକା କାଜିମେ, ଆଇଙ୍ଗ୍ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ବିବିୟାନୀ ଲୁଗୁନ୍। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ବିବିୟାନୀ ଲୁଗୁନ୍। ଆମ୍ ଏ। ଆମ୍‌କେ ଗ୍ଲାଡସନ୍ କାଣ୍ଡୁଲ୍‌ନା। ସବେନ୍ ସାରିତାନ୍। ସବେନ୍ ସାରିତାନ୍। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆୟାର୍‌ରେ। ଅଡ଼ ନେ ଗୱାକଆଃ। ଅଡ଼। ନେ ଗୱାକଆଃ। ନେ ଗୱାକଆଃ। ଆୟାର୍‌ରେ। ଆୟାର୍‌ରେ। ଆଣାଦି ମେତାନା। ଆଣାଦି ମେତାନା। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲାଅ କାଇଙ୍ଗ୍। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲାଅ କାଇଙ୍ଗ୍। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲାଅ କାଇଙ୍ଗ୍। ଆଇଙ୍ଗ୍ ଚିଉଲା କାଇଙ୍ଗ୍ ବାଗିମେୟା। ବାଗିମେୟା। ମେନ୍‌ଦ ମେନ୍‌ଦ ଗଜଃ ଜାକେଦ୍ ଗଜଃ ଜାକେଦ୍ ଦୁକୁ ଅଡ ସୁକୁରେ ଦୁକୁ ଅଡ ସୁକୁରେ ସବେନ୍ ମନ୍‌ତେ ସବେନ୍ ମନ୍‌ତେ ଦୁଲାଡ଼୍‌ମେୟା। ଦୁଲାଡ଼୍‌ମେୟା। ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ସାରିତେନ୍ ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ସାରିତେନ୍ ଇନିଃ ଦେଙ୍ଗାଇଙ୍ଗ୍‌କା। ଇନିଃ ଦେଙ୍ଗାଇଙ୍ଗ୍‌କା। ଆମେନ୍। ଆମେନ୍। ନେ କାଜି ପକ୍‌ତାଇ ନାଙ୍ଗ୍ ମୁଦାମ୍ ଏପେମ୍‌ବେନ୍, ଅଡ ଜମ୍‌ତି ସାପାବ୍‌ବେନ୍। ତ୍ରିଏକ ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆପୁ, ଅଡ ହନ୍, ଅଡ ପବିତ୍ର ଆତ୍ମା। ଆମେନ୍। ଜୁଡ଼ିୟାକାଦା, ହଡ଼ ଆଲକାଏ ବିନ୍‌ଗାଏ। ଆମେନ୍। ସାର୍, ଆମ୍ କଡ଼ା ଅଡଃ କୁଡ଼ି ବାଇକେଦ୍‌କିନା, ଅଡଃ ନେ ଲେକାତେ ଆଣାନ୍ଦିରେୟାଃ କାଜିମ୍ ସାର୍‌ହାଅକାଦା। ଦୁଲାଡ଼୍ ହନ୍‌ଗାଣାକ ନାଙ୍ଗ୍ ଆମ୍ ଆଶିଷ୍‌କେଦ୍‌କିନା, ଆମାଃ ଦୁଲାଡ଼୍ ହନ୍ ୟୀଶୁ ଖ୍ରୀଷ୍ଟ ଅଡଃ ଇନିୟାଃ ଦୁଲ୍‌ହିନ୍ ଲେକାନ୍ ମାନ୍‌ମି ଦୁନିୟାରେ ବଦଲ୍‌କାଦା। ଆଲେ ଆମାଃ କା ଟୁଣ୍ଡୁ ଏନ୍ତେ ଦାୟା ନାଙ୍ଗ୍ ନେୟାଲେ ବିନ୍ତିମେତାନା, ଆମାଃ ପବିତ୍ର ନୁତୁମ୍ ସାୟାଦ୍‌ତେ ଆଶିଷ୍‌ମେକା ଅଡଃ ଆମାଃ ଜୀଦାନ୍ ବାରି ୟେରୁସାଲେମ୍‌ରେୟାଃ ସୁକୁମ୍ ନେଲ୍‌କାତେ, ହେଗେ, ଆମାଃ ଜାଇ ହନ୍‌କମ୍ ନେଲ୍‌କଆ। ଆମେନ୍। ଆଶିଷ୍‌ମେକା ଅଡଃ ହରମେକା, ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆମାଃ ଉମ୍ବୁଲ୍‌ମେକା ଅଡଃ ଦାୟାମେକା, ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆମାଃ ଉମ୍ବୁଲ୍‌ମେକା ଅଡଃ ଜୀଉ ସୁକୁଇ ଅମାମେକା। ଆମେନ୍। जोर से बोलो। कौन है? घासमाड़ी। अच्छा। माने काफी रीडिंग है तो? फालना ना ताली में। कहाँ? ଆଚ୍ଛା, ଠିକ୍। ରାସ୍‌କାରେ, ରାସ୍‌କାରେଲେ ତାଇନା, ଏନ୍ତେ ସାଫାତେ ସାଫା। ବିଶେଷ୍‌କ ନେଲ୍‌କାତେ, ଏନା କାଇଙ୍ଗ୍ କୁଲିତା। ଏନାଗି ନେନ୍ ଜୋଡ଼ାତେ ମିୟାଦ୍ ଦୁରାଙ୍ଗ୍, ନେନ୍ ଜୋଡ଼ାତେ ମିୟାଦ୍ ଦୁରାଙ୍ଗ୍, ନେନ୍ ଜୋଡ଼ାତେ ମିୟାଦ୍ ଦୁରାଙ୍ଗ୍। याद करिए। ᱥᱤᱫᱟᱹ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱞᱟ ᱧᱮᱞᱟᱢ᱾ कर भाई बहिन मन, यीशु के सेवा करम, मसीह के महिमा गावा। चइल जाब यीशु केर पीछे पीछे, चइल जाब मसीह केर अगुवा में। चइल जाब यीशु के पीछे पीछे, चइल जाब मसीह के अगुवा में। समझ कर भाई बहिन मन, यीशु के सेवा करम, मसीह के महिमा गावा। समझ कर भाई बहिन मन, यीशु के सेवा करम, मसीह के महिमा गावा। चइल जाब यीशु केर पीछे पीछे, चइल जाब मसीह केर अगुवा में। चइल जाब यीशु केर पीछे पीछे, चइल जाब मसीह केर अगुवा में। ହିଜୁଃ ସବେନାଃ। ଆମାଃ ଆୟାର୍‌ରେ ହୁଡ଼ିଙ୍ଗ୍‌ୟେନ୍ ତାନ୍‌କିନ୍ ସାଥିନ୍ ଏକା। ଆମାଃ ବୁଗିନ୍ ମନେ ଲେକା ଚାଲାଅକିନ୍‌ମେ, ଅଡଃ ନେ ଜୀଦାନ୍ ଟୁଣ୍ଡୁରେ ପୁରା ସୁକୁତାଲଃ ଜାନାଅ ଜାନାଅ ତାଇନ୍ ଟାୟାଦ୍‌ରେ ତେବାଇଚିକିନ୍‌ମେ। ଆମ୍‌ଲେ ବିନ୍ତି ଜାଦ୍‌ମେୟାଁ ପ୍ରାଭୁ, ତିସିଙ୍ଗ୍ ନେ ସାଙ୍ଗାତି ନାଗେନ୍ତେ, ଚି ତିସିଙ୍ଗ୍ ଆମାଃ ଦାୟା ଦେଙ୍ଗା ଆଶିଷ୍ ହବାଜାନା। ଆର୍ ନେନ୍ ଜୋଡ଼ାକକେ, ବିଶେଷ ଲେକାତେ ବାଚାନ୍‌ଦାତ୍ ଜୋଡ଼ା, ଅଡଃ ଆଣାନ୍ଦି ଜୋଡ଼ାରେ ପ୍ରାଭୁ ପାର୍‌ମେଶ୍ୱାର୍ ଆମ୍ ପବିତ୍ର ଆଶିଷ୍ ଅମ୍‌କେଦା। ଆର୍ ତିସିଙ୍ଗ୍ ବାଚାନ୍ ଲେକାତେ ପ୍ରାଭୁ ମିଦ୍ ଏଟାନିଃକେ ପ୍ରାତିଜ୍ଞାରାଃ ସାଥ୍‌ରେ ତଲାକାନ୍ ମେନାକଆ। ସମ୍ବାନ୍ଧିତ ପରିବାର୍‌ରେ ପ୍ରାଭୁ ତିସିଙ୍ଗ୍ ନେ ଖୁସିରେ ପ୍ରୀତି ଭୋଜ୍‌କ ଅଡଃ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକ ଯୋଗାଅକାନ୍ ମେନାଃ, ଏନାରେ ଆମାଃ ଉପସ୍ଥିତି ଅମେମେ। ଆର୍ ସବେନ୍ ଦୁଲାଡ଼୍‌କ ଏନ୍ ସାଙ୍ଗାତିରେ ସହଭାଗିକେନ୍‌ତେ ଆମ୍ ବାଇମେ। परमेश्वर अपना मुख तुझ पर प्रकाश करे और तुझे कुशल देवे। आमीन। आमीन, आमीन, आ-, आमीन। यीशु सहाय। थैला को नीचे रखो। गाइस, हम लोग देखिए, बरातियों को परघाने के लिए जा रहे हैं अभी, और इस तरह देखिए तैयारी है लोगों का। देखिए, हम लोग पहुंच रहे हैं परघाने के लिए। इधर हम लोग सराती पार्टी लोग हैं और देखिए, ये हम लोग लड़की पक्ष से हैं और देखिए, लोटा पानी लेकर आ रहे हैं और इधर आपको दिखाते हैं, आपको ये बराती पार्टी लोग नाच रहे हैं। तो हम लोग उनको परघा के ला रहे हैं, आपको दिखाते हैं। इस तरह से पहुंच रहे हैं। देखिए, परघा के हम लोग आ रहे हैं। और यहाँ पर देखिए, इस तरह से देखिए नया लड़का। ये परघाने के लिए लड़की लोग, साली लोग आई है। और लड़कियाँ। इस तरह से दूल्हा का पैर धोवन कर रहा है और फिर पैर धोया जा रहा है। देख रहे हैं, इस तरह से अपना समधी समधी को पैर। ये भी एक हमारी संस्कृति की पहचान है। तो गाइस, देखिए, ये अपनी परंपरा को आज भी बना कर रखे हैं। इस तरह से देखिए, अपने रीति रिवाज को भेंट करते हुए और इधर तो आग दिखाया जा रहा है थोड़ा। ये भी एक हमारे संस्कृति की पहचान है, उसी का निर्माण। नया लड़का लड़की को लाया जा रहा है, देखिए। और इस तरह से ये नया लड़का, और दरवाज़ा बंद कर दिया है गाइस। देखिए, अभी चाबी लेना पड़ेगा दरवाज़ा खोलने के लिए। तो जैसे नया दुल्हन आया है, दरवाज़ा बंद हो गया, तभी चाबी खरीदने लगे इनको। उसके बाद दरवाज़ा, इस तरह से दरवाज़ा बंद हो गया है। अब इनको चाबी खरीदना पड़ेगा गाइस, नवा दुल्हन को, दूल्हा को, सॉरी। और देखिए, दरवाज़ा बंद है, जब तक अंदर नहीं किया जाता है तब तक। तो चाबी खरीदने की कोशिश कर रहा है ये दूल्हा बाबू, देखिए। इस तरह से चाबी खरीदने की कोशिश कर रहा है। से चाबी खरीदा गया दोस्तों, और अंदर घुस गए दूल्हा बाबू। कि इस तरह से हम लोग झमड़ा लातर में पहुंच गए। पानी, तेल सुनुम लगाई कि नहीं लगाई?